Tilok Dole মোৰ brother. Bík anédé ngok anédé bírmé kumso. Ngok kinso dopé sin bík o bí ngoluk okum lo dudungai gí gísala. Ngok babu bí ayadagai. Bírra Tiloka, nom okkom dai ngo luyebon. Mélo konnong nok édé baima ক্ষমা বিচাৰিছো émnam agom dé ngom kam dagai. কিন্তু আজিৰ যিটো কাম আপুনি কৰিছে, no আজিয়ে নহয়, আজি কিমান omano ngapa কৰিছে, কিন্তু édé জাতি সংগঠনৰ কেতিয়াও কাম নহয়। এটা politician, লেতেৰা politics কৰা মানুহে এইবিলাক কৰে। মই politics নাজানো, মই গান গাবহে জানো। মই সমাজখনৰ কাৰণে গান গাই যাম, সমাজখনৰ কাৰণে মই যি কৰিব পাৰিম, মই কৰি যাম। Édé ngok সমাজখনৰ কাৰণে, ngok জাতিটোৰ কাৰণে, তৰুলতা কুটুম okolokkan émmílo Mising জাতি lokkan émna, national, international lo পৰিচয় dé, nokké mané bírra. Tilok Dolem tadung ngo, nokké mané bírra. Mélo konnong no koyem kosem na, nok jine égampin amur dokil no, ক্ষমা ভিক্ষা মাগিছে, ক্ষমা kamalang. Baibu no ngo towo bíro mai ngo murdune. কিন্তু এতিয়া আকৌ ওলাই পৰিলে। No amme tanmé luda, ngo kinma, amíng ma tatto, tamíng ma tatto. No dém pé luda. Édém জাতি সংগঠন sém, ngowé kinmang জাতি সংগঠনৰ কথা। Ngowé aiyopé kinmang. যে ngo kapé ipénam, édémé nomme ngo kinyadung. যে জাতি সংগঠন এটা চলোৱা মানুহটো কিমান ভালকে চলাব লাগে, কেনেকে জাতিটোক handle কৰিলে, জাতি sé milil duyen, ngoluk শিল্পী সমাজে উন্নতি হ'ব, হা? Ngoluk জাতিতে উন্নতি হ'ব। Émpé, ngo সিধা মানুহ সিধা কথা émna lugela টেৰা কাম dém imílo kapé iyeno ya? No ngok bírro, nom ngo MLA biyepé émna métungan. Nom ngo métungai no, in future no MLA biyepé. Kintu no TMPK dém migela, émna amin dém mingela, gutei TMPK dém kapé bodnam dun no? কিয় no বদনাম কৰিছে? কিয় no বদনাম কৰিছে? No kapilang ngok édémpé dukdun? No kapinam ngo doma malang? Nok lambéla ngo gíma malang? Nok bírmé ko malang? একেটা জেগা lokké sisané Biyut Binmat Kotok জেগা tokké sisang gela. Mising সমাজ lo ngo, গুৱাহাটীৰ নিচিনা জেগাত ৰাণীৰ নিচিনা। আৰু Longkong Youth Festival do নানা ৰকমৰ সমস্যা, live আহি ngo কান্দা কুটা কৰিলো, ngo মনৰ কথা ব্যক্ত কৰিলো। সেইটোকে বোলো নিজেই ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা বিচাৰি social mediaত। আৰু তুৰন্তেই ngo সন্তুষ্ট নহয়, ngom আকৌ তা একেটাই কাম কৰিলে এই একেজন মানুহকেইটাই। Nolu buji dubo pé édé agom dém. Nolu kinmang, kinmapé imayé, Kulajan বাসী ৰাইজ, ngo dungmang TMPK-m. Ngo সদায় জাতি সংগঠনক সন্মান কৰো, তৰুলতা কুটুম, Mising régam urroi, TMPK urroi, Dírbí Kébang urroi, Mimé Kébang urroi, Takam Mising urroi, আৰু যিমান জাতি জনগোষ্ঠী আছে, ngolukké জাতিৰ, ngolukké suluk আছে। Appíng dém ngo urroi, দুখৰ এই live-ৰ পৰা। Ngo supak main agom dém luye. Kulajan বাসী ৰাইজ, কাৰ দুখত sék bol kanam শক্তি kokki. আজি ngolum, nolum ngo ríksula toman, 10 tarik yumédo. Kulajan আঞ্চলিক TMPK আয়োজন কৰা Ali Aye Lígangot. কাৰ শক্তিশালী মন্ত্ৰই মুগ্ধ কৰি পেলাই জাতি সংগঠনে ngolukké kídí désin চুপচাপ হৈ থাকিলে? কাৰ ভয়ত? Ngo kinmang. Ngo dém kintobong. Kintu nolu sin kindu song kinma song ngo luye. Ngo gutei TMPK-m lumang. Ngo Chennai TMPK bo program ém gíka. Ngom ইমান আদৰ কৰিছে, মৰম কৰিছে। Upor to délamílo, ésar papéké, kégbodamílo merang ríkpéké. Ngo পুনেত গৈছো, TMPK program ngo Bangalore bo gumskok গৈছো। Édé TMPK kídídé oko TMPK én? Silapathar tok TMPK kídídé oko TMPK én? Ngo kol TMPK Silapathar tok kongkém ludung. Gutei jati dém édé আলু পিয়াজ dok ইয়ানে kídídé jodi handle la dudang mílo. Ngo ludung. Ngom gogné édé আঞ্চলিক TMPK. Nolu ngom ményimang, nolu ngom aipé mélang gokkapé. Ngok sé positive né asin sé édémpé ngo médung. Kintu nolum sékai tammedok butungto. Busolung mílé nolukké iyele niyom na pasola nolu. Ngok tolop ngom 200 jon ko mélíg gela Torulota Kutum mé gogmílo, Torulota Kutum mé sot Kulajan আঞ্চলিক Ali Aye Lígang sot, TMPK Ali Aye Lígang so, goglapamang émna message biné Ridip Regon, বাৰে বাৰে bí ngok লগত অন্যায় কৰিবলৈ গৈ আছে, অন্যায় কৰিছে আৰু কৰিছে। আপোনালোকে বিশ্বাস কৰা নাই যদি এই মেছেজটো চাওক। চিলাপথাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট TMPK। আপোনালোকে দেখিছেনে? এইটো ভালকে চাওক। ইয়াত লিখিছে, বুমদুতাক, কুলাজান, আপোনালোকে পঢ়ি লওক, ভালকে দেখাই দিছো। কুলাজান আঞ্চলিক, তুলাল্লা দুং নলাই পৰিত, আঞ্চলিক TMPK Ali Aye Lígangot তৰুলতা কুটুমক আনিব নোৱাৰিব। Sém বহুত দিনতে ngo agreement কৰা 10 তাৰিখৰ programটোৰ কাৰণে যিসকল আঞ্চলিক TMPK ngolu kok দিওঁতে। TMPK মোলৈ আকৌ nolu উধাই মুধাই গালি নিদিব। মই এই ব্যক্তিগত ইয়ানে কেইজনক ngo ludung দেই, TMPK কোনো তেনেকুৱা মানুহ মনোভাৱ নাই। বাকী TMPK একদম okay। Bulu ভালকে জাতিটোৰ কাৰণে তৰুলতাৰ গান গোৱাটোকো প্ৰেৰণা যোগাই আছে, কোনো বেয়া পোৱা নাই।